Kiambote. Kiambote, kiambote. Kiambote. Kiambote, papa Panzo. Kiambote, Kaisa, mpangi zeto, ata kututala. On va dire bonjour à l'audience. Merci beaucoup. Si vous nous regardez, ne bougez pas, ça c'est la classe du Kikongo. Si vous êtes Mukongo, vous êtes intelligent. Et ceux qui sont là sur l'écran sont très intelligents. Ka nsaka ko. Tutondele. Kiambote, tata Domingos. Tuna mavimpi, tata Domingos? Ewe, tuna mavimpi, e nge mpe? Mono mpe ngina mavimpi, tutondele. Kwe izingilanga, tata Domingos? Mono izingilanga kuna mbanza Saint-Étienne. Ah, tutondele. Kiambote, nengwa Dialekama. Kiambote, papa. Mono mavimpi, e ngeye? Mono mpe ngina mavimpi. Kwe izingilanga? Mono izingilanga kuna mbanza Brighton. Ah, tutondele. Kiambote, nengwa Luvuma. Oh, ndinga katu, ndinga katu. Kiambote, tata Nlongi, kiambote. Tuna mavimpi, nengwa Luvuma? Ingeta, tuna mavimpi, o ngeye? Mono mpe ngina mavimpi. Tutondele. Kwe izingilanga? Mono izingilanga kuna mbanza Bruxelles. Oh, tutondele. Kiambote, nengwa Mizalala. Kiambote, tata Panzo. Tuna mavimpi? Ingeta, tuna mavimpi, e yeno, e? Mono mpe ngina mavimpi, e yeto mpe tuna mavimpi. Kwe izingilanga, nengwa Mizalala? Kuna mbanza Lyon izingilanga. Ah, diambu. Ah, bravo. Très bien. Et au Kikongo, quand vous dites izingilanga, le i là, c'est je. Ah ouais. Pronom personnel, c'est ça, non? Oui. Singulier. Très bien. On va prendre ça après, mais on va finir bientôt avec le vi là. Parce que ça, c'est pas facile. Aujourd'hui, attention, très, très attentifs. Attention, attention. Aujourd'hui, je vais balancer la vidéo de mon mariage Bakongo en 91, hein, c'est mon mariage. Alors, on va voir, ça c'est vraiment bio, maman Luvuma, c'est bio. Ça, ce sont des cracks, hein. C'est difficile. D'ailleurs, moi-même, pour comprendre ce qui commence là, c'est pas facile, mais est-il qu'on a besoin vraiment d'aller, hein, d'aller à la source, hein, parce que c'est mambu mengi. Bon, on n'est pas contre ceux qui ont des diplômes, historiens, anthropologues, là, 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 là. Merci beaucoup, coup de chapeau. Mais, un bon conseil, attention, kofinga bakoko na biso te. Ceux qui nous ont précédés, bazalaki bazoba te. Pardon, pardon, pardon. Professeur, docteur en quelle discipline, je sais pas, merci beaucoup, coup de chapeau. Mais, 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 on a des documents anciens, 18e siècle, 19e siècle, écrits par nos ancêtres, nos ancêtres Kikongo, tout ça, on a la grammaire, faut aller toujours à la source. C'est ce que nous sommes en train de faire ici. Ke wau ko, hein? I wau. I wau. Kimfwamfwa kipinga mpinga, disait papa Nlamvu Noma. Tu connais papa, maman Luvuma, tu connais papa Nlamvu Noma? Ah, Nlamvu, ok, c'est bon. Il disait kimfwamfwa kipinga mpinga. Alors, question. C'est quoi kama longo, nengwa Mizalala? Attends, kama longo. C'est Kama longo, c'est la dot. Oh, sorry. Bon, l'autre question, c'est nkolo mia longo, c'est facile encore. Nkolo mia longo, nkolo mia longo. Ce sont les accessoires. Oh, maman Mizalala, sorry. C'est pas grave. Pardon? Non, non, non. C'est ma Dialekama qui a répondu. Ouais, ouais, tu comprends, non, c'est du nkolo mia longo, tu sais, non? C'est la liste, là, les accessoires, hein. Parmi eux, on a le fameux, hein, la boisson la plus chère, hein. La boisson qui pose problème. La boisson de Guy Tsouza. Maman, elle est là. La boisson la plus précieuse. Non, la plus convoitée. L'assurance infidélité. Hein. Attention, vous payez l'assurance, vous achetez l'assurance, c'est pas pour, c'est juste pour vous protéger. Alors, ok, c'est à toi maintenant, Ningwa Mizala, Mizala, là. Encore quoi? Nkama longo. On a la liste, nkolo mia longo, la liste. Et alors, nkama longo, c'est quoi? Il y a un retour. Oh, moi je t'entends bien. Attends. Donc, c'est que de mon côté, alors. Nkama longo, tu m'entends? Non, Mizala, nkama longo. Oui, je vous entends. Ok, nkama longo, c'est quoi nkama longo? La dot. Très bien. Parce qu'en kikongo, quand on dit nkama, nkama, ça veut dire, bon, disons, c'est 100, mais l'expression veut dire beaucoup. Quand en anglais, on dit souvent méga. Quand quelqu'un dit méga, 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 on veut dire c'est beaucoup. Hein? Donc, nkama, ça veut dire beaucoup, c'est ça? Pardon? Il y a un retour. Pardon, Mizala, hein? Nkama, ça veut dire beaucoup, c'est ça? Non, nkama, c'est 100. C'est 100. 100. Non, donc. 1, 0, 0, 100. Ah, 100. J'ai oublié. Pas voilà, moi c'est ça. Oui. C'est 100. Mais, voilà. Quand on dit million, million, ça veut dire méga. Hein, million, l'équivalent, l'autre, l'équivalent, c'est méga. Donc, nous, l'expression 100 veut dire beaucoup. Amazon, nkama. Est-ce que vous comprenez? Maman, quel est comment? Oui, papa Pandu, ça va. Nkama, nkama, c'est 100, mais l'expression beaucoup, on utilise l'expression nkama pour dire c'est million, beaucoup, donc innombrable, ça va? Ah, nkama, oh, ouais, il y a une expression en kikongo, on dit nkama ntambu mbuta. Vous connaissez le ntambu? Ntambu, c'est la piège, hein? Nkama ntambu, c'est. Nkama ntambu mbuta. Donc, on veut dire que si vous allez à la forêt, vous avez 100 pièges, vous avez beaucoup de pièges, vous êtes le grand parce que parmi les pièges là, deux ou trois, et vous, vous en bis. Vous comprenez, hein? Ça va? Oui. Alors, alors, question, maman, Diane, comment? Elle est attentive, on va aller. Elle est là, la question. Ouais, est-ce que ça doit être comme ça, donc, la question? Une bouffée d'oxygène pour la famille de la fiancée. Ça doit être comme ça? Non. Est-ce qu'on demande une bouffée d'oxygène? Non, c'est une expression, c'est pas vraiment, c'est pas littéraire. On veut dire que. Quiet, guys. C'est juste une expression pour dire que. Hein, vous comprenez? C'est ça, vous avez compris? Nkama longo. Je vous entends. Pardon, papa. Maman, il y a un petit retour de bruit. Oui. Oui, il y a un retour. Maman, maman, on entend deux fois les mêmes choses. Brancher si tu veux parler. Juste. Comment? Je comprends pas. Non, c'est bon. C'est quoi que ce moment? Ça vient d'où le feedback? Alors, je sais pas, il y a un retour. Une bouffée d'oxygène pour la famille, la fiancée, oui ou non? Ça doit être comme ça, le nkama longo? Non. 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 Je pense que c'est non. Non, parce que ekozala mbongo extrême te, donc exorbitant te, que c'est-à-dire que quand vous le recevez, vous dites vraiment, ah, en tout cas, ah, bon, on est à l'aise maintenant. On avait des problèmes financiers, maintenant à cause de la dot, bon, ça va. Vous comprenez, non? Celui qui a dit, non, c'est pas bon, c'est beaucoup. Alors, merci beaucoup. Vite, vite, on va passer. Un instant, c'était où ça? Attends, donne-moi une minute, je vais passer là. Voilà, c'est là. On a pris ça la fois passée. Regardez au tableau. Ça va? Oui. Ça va. Oui, ça va. Oui, c'est bon. Ouais. Voilà, c'est visible, hein? Oui. Oui, c'est visible, oui. On va lire encore et puis on va mémoriser parce qu'on doit répéter ça. Vonga ma luizila, mangonge za malu, ma luvutukila, makala ma nsi za tambi. Ça va? Oui. Attention. Vonga ma luizila. Tata Domingos, tu peux lire, hein? Tata Domingos, s'il te plaît. Attends, je vais agrandir un peu. Ah, ok. Par contre, il y a le temps qui défile là, tout en bas, la barre de rouge, je vois pas très très bien. Ah bon, attends. Il y a le compteur en fait. Attends, pardon. Voilà. Kundolo Katata, je vais éliminer ça. C'est bon comme ça? Voilà. Il y a le compteur. Il faut le remonter un peu plus, le compteur, là, comme ça. Ça nous laisse l'accès d'avoir le petit... Allez-y, allez-y, tata Domingos, allez-y, vonga ma luizila. Vonga ma luizila, mangonge za malu, ma luvutuka, la mantala, la kuvutukila, la mankala manzinga, manzinga mantama, manziza mantama, manziza mantama, manziza. Nengwa dale kama, s'il te plaît. Merci. Vonga ma luizila, mangonge za malu, ma luvutukila, makala ma nsi za tambi. Bravo. Nengwa Luvuma. Vonga ma luizila, mangonge za malu, ma luvutukila, makala ma nsi za tambi. Tondele, nengwa Mizala. Vonga ma luizila, mangonge za malu, ma luvutukila, makala ma nsi za tambi. Vonga ma luizila, mangonge za malu, ma luvutukila, makala ma nsi za tambi. Vonga ma luizila, mangonge za malu, ma luvutukila, makala ma nsi za tambi. Vonga ma luizila, mangonge za malu, ma luvutukila, makala ma nsi za tambi. Je peux éliminer mon écran? Ça va? C'est bon, je peux éliminer l'écran? Ok. Vonga ma luizila. Oui, c'est bon. Ça, c'est ngonge za malu. Vous voyez, ngonge za malu? Oui. Oui. Kilongosi. C'est bon, maman Mizala, tu as compris, non? Ngonge za malu, l'expression, donc, ils étaient malins, nos ancêtres. Nengwa dale kama, ça va, ngonge za malu? Oui, c'est compris. Dans l'eau, donc, dans la rivière, tu vois le ngonge. La forme là, ils étaient malins. La forme là du pied là, ça fait le... C'est pas ça? Ah oui, ça fait vraiment ça, hein. C'est... Quand on... Ah oui. Dit c'est Mulongosi, quand vous rentrez, tu vois ça? Ah oui. Ça va? Ah oui, ah oui. Ça, l'expression là, c'est obstacle, hein? Votre venue. Alors, le retour, pas d'obstacle. C'est bon? Pas d'obstacle. Oui. Ouais. Vonga ma luizila, mangonge za malu, ma luvutukila, makala ma nsi za tambi. Si vous êtes là, vous êtes en train de nous suivre, merci beaucoup, vous êtes intelligents. Je dis toujours, ceux qui sont sur l'écran, ils sont très intelligents. Mais maintenant, aujourd'hui, bato, bon, on fait le kinzonzi, on parle en lingala. En principe, c'est pas bon, mais je comprends. Si seulement, du moins, on pouvait mémoriser une phrase, deux phrases, trois phrases en kikongo, et puis on continue en lingala, moi, je crois que c'est mieux, c'est pas ça? Oui. Ah oui. Pourquoi ? C'est comme les prêtres font, hein. Non, on ne parle plus le latin, mais du moins, là, il y a la lecture, le livre, là, ils lisent seulement, ils prient en latin. Pour honorer nos ancêtres. C'est la base, oui. Voilà, maman Louise, là, ici, là, on a la tradition, mais bon. C'est pas la tradition. Ça perd le feeling, quoi. Il y a un moment T, hein, il y a un moment T. Ah oui. En tout cas, moi, quand je lis là, hein, parce que vous avez le samba Kongo, tu vois, du fait que je vous ai montré l'image là de ngongi, le deux là, c'est tout, c'est bon, c'est suffisant. Tu n'as pas besoin de cette expression-là. Puisque vous êtes venus, tout ça, tout ça, c'est vraiment que nous comprenons ça. Papa, qu'est-ce que tu fais, c'est de l'argent. Oui. C'est certainement qu'on va comprendre ça, non ? Non, il va pas comprendre. Alors, je vais bouger l'écran, ça va ? Sorry, papa Pando, aujourd'hui, moi, je ne vous écoute pas. Donc, jusque-là, je ne sais même pas de quoi vous êtes en train de parler. Je ne vous écoute pas. C'est moi ou c'est... Est-ce que c'est moi ? Oui, maintenant, ça va un peu. Vous avez bougé un peu le micro, ça va. Ça, c'est mieux maintenant, maman Delegan ? C'est mieux ? Ça va maintenant, ça va un peu, oui. Je peux dire 70 %. Oh, ndolo, ndolo. Ok, je peux bouger mon écran ? Oui, oui. Oui. Vonga ma luizila, mangonge za malu, maluvutukila, makala mansi za tambi. Ok, une dernière chose, attends, je vais vous expliquer une chose ici. On a deux verbes. La première phrase, quel est le verbe, la première phrase ? Luizila. Luiza, luizila. Luiza, oui, luiza. Luiza. Oui. L'infinitif, c'est kwiza. Maman Mizala, ça va ? Maman Mizala, là, tu es là ? Oui, vous m'entendez ? Voilà, très bien, merci. Je disais, tu vois, le luiza, là, c'est l'infinitif, c'est kwiza, le verbe. Ok, l'infinitif de luiza, c'est kwiza. Le verbe koya, hein ? Kwiza. C'est que si tu veux mémoriser, il faut toujours comprendre, sinon tu vas être papagaio. C'est quoi en anglais ? Le perroquet ? Oui, c'est ça. Le perroquet, même avec, on répète, mais vutuka, hein, retourner, hein, ça va ? Oui. L'infinitif. Nous allons mémoriser, mais il faut comprendre le contexte. Donc, la première phrase là, maman Delegan, tu es là ? Ok. Luiza, kwiza, l'infinitif. La première phrase, on a le verbe kwiza. Donc, luiza. La deuxième phrase, le retour, donc, vutuka. Alors, c'est bon. Je crois que je peux bouger mon écran. Vonga maluizila, mangonge za malu, maluvutukila, makala mansi za tambi. Attention, attention, bravo. Nengwa Luvuma. Vonga maluizila, mangonge za malu, maluvutukila, makala mansi za tambi. Tutondele, oh. Nengwa Mizala. Vonga maluizila. Luizila. Mangonge za malu. Makala... Pardon ? Mangonge za malu. Mangonge za malu, maluvutukila, makala mansi ma tambi. Mansi za tambi, mansi za tambi. Très bien. Mansi za tambi. Maluvutukila makala, celui-là. Cette photo-là, celle-là, voilà. Tata Domingo, tutondele, nengwa Mizala. Oh, ndinga kadi tata. Allez-y, tata. Vonga maluizila, mangonge ma tambi, makuvutukila, makala mansi ma nza. Oh, tu vas répéter. Attends, je vais t'aider, hein. Regarde ça. Ça, c'est la première phrase. Allez-y. Vonga makwizila, mangonge ma tambi. Non, non. Vonga malwizila, mangonge ma tambi. Mangonge za malu, mangonge za malu. Ah, attention. Malu, c'est quoi en kikongo, malu? Kulu, c'est les jambes. C'est les pieds, c'est les jambes. Les jambes. Sur les pieds. Attention, attention. On a la jambe ici. On a la jambe, malu. Retour, hein, sur le pied. Vous comprenez, non? Oui. Ah oui, ah oui, ah oui. Ça va, maman Mizalel? Maman Mizalel, ça va? Papa Pandu, et la jambe, c'est quoi? J'ai pas entendu. Ça, là, c'est, on vient d'arriver, donc ngonge za malu, malu, c'est jambe, tambi, c'est le pied, hein. Oui. Ok. Ah oui. Donc, quand on vient, kwiza, on vient la jambe, donc on pose, on piétine. Ah oui, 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 quand on a... Ah oui. Est-ce que vous comprenez? Oui. Comme disait papa, il est parti, papa, non. Ah, on vient avec les jambes, on rentre avec les pieds. Voilà. C'est ça, retour. Ça, c'est le tambi. C'est ça, le tambi. Mais on vient avec la jambe, on rentre avec les pieds. Enfin. Mais c'est un proverbe. Non, mais c'est pour comprendre le sens. Comment ça, bon, enfin, la façon dont tu viens, la façon dont tu repars, non? Tu utilises les mêmes les mêmes mots. Non, un instant. Tata Domingo, allez-y. Vonga malwizila, mavongi ma malu, makuvutukila. Mavongi za malu. Makuvutukila. Valongi za nsi. Makala. Ah, makala mansi za ntambi. Ah oui. Ok. Ok. Bon. Pour l'examen, c'est au plus bon, hein. Ah, mais il faut que je vais le travailler, ça. Selon à qui, mais Ok, d'accord. Ok. Maman Mizalel, tu disais, ta question? Maman Louise, tu poses une question là. Sur malu, par rapport à, je crois que, non, mais c'est ça là, ta question. Ngonge, c'est ça, ngonge, c'est ça. Non, ma question, c'était, enfin, le sens de malu et tambi, enfin, le proverbe. Quand ils viennent, le proverbe, ils viennent avec les pieds aussi, enfin, ils repartent avec les pieds. Je comprends pas, enfin, la différence entre les jambes et les pieds en venant et en repartant. Ah non, non. Ici, là, quand vous arrivez, alors, quand ils arrivent, disons, quand ils vont chez le parent pour la réunion, durant la marche, ils ont piétiné, donc ils ont posé la jambe dans l'eau. Ça va? C'est ngonge donc. L'entonnoir. Ça va? Mais le retour, hein, c'est nsi za tambi, donc pas d'obstacle. Il n'y a pas d'obstacle. Est-ce que c'est compris? Non, mais c'est pas grave. Non, tu dois comprendre. Ntango okozonga, mai ekauka, rivière eza lisusu te. Et quand on trempe plus la jambe, c'est ça? Quand on arrive, on va vers le village, disons. Quand ils arrivent, bah, ils ont traversé les rivières, bien les rivières beaucoup. Donc, en traversant, il n'y avait pas de pont, hein, on piétine. On met sa jambe dans l'eau. Ça va? Ok, oui. Pour ça, on a l'entonnoir, on a le ngonge. Quand on retourne, on n'a plus l'entonnoir. C'est mai ekauki, c'est ça, non? Ok. Oui. Pas d'obstacle. Ok. Ça va? Oui. C'est compris, maman? Oui, oui, c'est compris, oui. Ah, c'est bon, merci beaucoup. Parce qu'on doit comprendre parce que je vais balancer maintenant une vidéo là. Vous êtes là, maman Deleka? C'est bon, papa, c'est bon. Ok, ok. Maman Lufuma, c'est bon? Tout va bien. Ok. Pour toi, maman, je répète ça pour toi, maman Misalela. Ça, c'est ngonge. Ngonge, ça va? On peut voir, donc, le côté na mai, donc, on a la jambe dans l'eau, dans la rivière. Alors, quand on retourne, mai ekauki, hein, ça va? Pas de rivière, disons. Pas d'obstacle. La jambe n'est pas dans l'eau encore. C'est juste tambi, on piétine. Ouais, j'ai compris. Merci. C'est bon, en tout cas, ça c'est bon. Maintenant, soyez attentifs. Parce que maintenant, on va vraiment vers la source, hein. Tu es là, Tata Domingo? Oui, oui, je suis là, oui. Ah, vous savez que Serge, Serge, ça va là. Mais l'image n'est pas bonne, la qualité n'est pas bonne, le son aussi, mais on va faire de son mieux pour comprendre un peu. Parce que c'est très important. Prends votre stylo, écrivez, c'est le kikongo, hein. C'est bon, prêt? On est prêt? O muntu buki kumvana konzo, kuna. Oui. Kuna ka kupo. Kuna ka kupo makonzo mo. Wa, kuna ko wa makonzo, kuna nkento wa makonzo, ndio e kumva ni kuna makonzo. E mbali banya kifwana, utumi muntu. Muntu. Kakidi amwa kufa. Wasi tumye kwa menzela, kuna konzo yi. Tala iya wale. Katukundi ni nzambilana, kuti twidi baba keleka, ana uta kolesa. Kadi boku utidi kukolese, kwa ile wakwiti mona, kule ni umona. Yinda mwenda muntu mwene kwe mwana via kana kusakidi. E mwana unjibula kaka weta, doshaka, oyambula kaka e mambu zanga za. Oh, e mbali mwana, okangala, toma kangala, kangala yembo. Yembo. Kundadi ni kwa mamambu. Kadi atanga kaka mbangala kwizanga za. Ozevo mwana, wese kutusonga nsamu. Mukila kutusonga nsamu si zaba, ngitati. E mono nane pai kakatala. E kwa kuna kungile mwene vi. ABC. ABC. ABC kia makuna kungile kimwe. Kimwe. Oh, kieleka ute mono kete mona muntu, kete kwikila. Nanga meso mama mamo. Mama. Ozevo, muna toma kube zikwe nkanda lumona. Kwa ngitati. Ngete. E nkanda ndambu ndambu, kuna jana disonge e si zabo. E nge kuna nzenze, wetu baka tunanga nze. Nzenze. Wa unu muna tuna tuwake baba. E si zaba lumbu kifwe, kifwe. Kifwe. Wanze kile ni kwiza mo kimongo. E baba. Ana umbuta. Écrivez seulement ce que vous comprenez, hein, ça va, hein? Maintenant, on va, attention, attentif. Vous êtes en mute, hein, parce que pour éviter le feedback, hein, on a coupé le micro de bino, hein, ne vous inquiétez pas. Maintenant, soyez attentifs parce qu'on va donner la boisson. Parmi la boisson là, attention, hein, la boisson, l'assurance. Ok, écoutez bien. Undi. Undi. Obange ye. Susi kulukidi kwa, obange ye. Kasi katukundi kala mogradi kala mogradi. C'est bon, vous prenez note, ça va. Ok, on va continuer. Maintenant, soyez attentifs parce que dans 2 minutes, on va expliquer, un papa, il va se mettre debout pour expliquer le sens de chaque boisson. D'accord? Soyez attentifs. L'assurance, l'assurance infidélité, mais il ne va pas prononcer le mot, hein. Bon. Ekwavo ikulu. E kuna sa intu no mosi ajimbilanga. E si zawe mululu misompa. Akitata, akimama, e ndambu, e ndambu avwa. Anwa malavu, adia maka. O kadi adia makazu, anwa malavu. Anwa sanga bobo ntoto, nenga ze, belongola mwini mwini nsambu yiza. I wabu ka wabu. Ozevo, e yayi nsamba, bisambula ngema. E mama pe i maka. Ambuta zeto bo ni mosi dia sila, ba mono tu no. Se dia mankento iso. Iso. Wa ni se dia kunkento iso, bo kumvwidi nzimbu, soba kunzo. Kunzo. Kete kunzo, ba na umvwila nzi. E bo se dia kidila bala, kabo iwa kweno watu bobelenga. I kuma, au ikwenda yandi. Sabu kidi kumbonele. Sabu kwenda dodokolo diaku. Ebondela. Idi awe dia. Napoli mono yambula kwani bobo. Dininga mili na yi nzila. I diadi ibo. Natulwaka baba, nanika seko. I mambu ema. Upana bimbi. Toma kuna simi, muna simi. Oh, kiri ka. Mlonda mabu, mlonda wau. Kautyo, kautyo lukaku. Ça va, ça va, Tata Dieu, vous comprenez, non? Ne bougez pas le micro, hein, ne bougez pas le micro. Maintenant, soyez attentifs. Soyez attentifs, maman Deleka, maman Deleka, maman. Papa, maintenant, il va commencer à expliquer le sens de chaque, disons, le sens de chaque boisson, pourquoi on donne. Mais, quand il... Ok, je vais balancer la vidéo. Soyez attentifs. Isha unu tuvanga kisitu kietu ya kweyele e mpu. Yake. E muna vanga no mu lusikila mbuta zetu buwalondele watolika. Eti ateka yeka nua. Undile, unwile, e nsongi kimba, kibitula. I mama malafu munange. Kati kingali kwange, soko bo mwisi kaka mbongo na bangwe. Soki baye kubwaki. Kubwaki si butete, bika uti, bika kele, ngeye, unani se ye kuke. E mono na bwaka kaka mbongo ta. Zitu weyendila mu zitu bongene meso. Mwene. E tata sumbidi malafu 12. Lumwene mumuna kuku mele. Ah, maintenant, vraiment, il va commencer à expliquer. Il dit que tu peux sur 12 casiers, maintenant, celui-ci, celle-là, c'est pour ça, et l'autre là, c'est pour... Soyez attentifs. Kakuma lombele dina ibondele mena mena bo tata, unayela bo bidingi kati menga kati we, kasi yetu, i nsiku mia longo. E mena ye. Nsiku mia longo, il veut juste à la volée, il n'a pas, il ne veut pas dire le mot, mais c'est ça le malafu ma kizuza. Makasi. E wau yisitu wo. Ozevo makunga kayendanga kunda ko. Edi tukungilanga, tutoma sikidisa diambu vana tsase fwandu kiaki yo bukonga. E kuma kadi matoko mambu mayingi akudikoma muna nkembo wau. Soko bongisi kaka mbongo na bango kota na Janele, soko yebaka mati mbongo bakulinga. Katudinga ko moko. Tumba tutu. Tumba. Kasi tuma tudingi dibonga na meso. Mwe. Kuna makonzo. Makonzo matatu, lusikidi ya matatu. Meza kwanika. Au tata, ena filwele ori nonga ni kwena mbulu kuku seko kiana, kingalu bila kana. Au na lusa kwana ke pa, bo wena pe wa pa yelu. Yelu. Wa pangu bo tondo, bo katondo. Kasi demo, demo singinanga diau. E moni kinzenzi. Tenda, itenda. Kasi na ko trrr, e kuma kuke? Kuke. Wakati bo diambu, bo ka diambu, e mono pingidi pe. Et voilà. I'm going to unmute you. Maman Mizala, tu es là? Oui, je suis là. Un mot, qu'est-ce que tu as écrit? Bon, quoi, c'est que, peut-être Domingos, qu'est-ce que tu as écrit? Moi, j'ai écrit Allez-y, tata Domingos. Wana wuta. Wana wuta. Nengwa Luvuma. Ndinga, ndinga, nengwa Luvuma, ndinga. Ok. Mono nsonekele, c'est comme ça qu'on dit. Mono nsonekele, très bien. Non, c'est bon. Sanga nsangu, lukunda nkonzo, kilendi mona ko, nanga meso mamona, lumbu kifweni, ayimbidilanga, ayimbidilanga, c'est ça, hein? Adia makazu. Mvwidi nzimbu. Dodokolo diaku. Tata nsumbidi malavu 12. Je me suis arrêtée là. Non, diambu, tondele, tondele. Nengwa Delekama? Kisonokene, nengwa Delekama. Oh, sorry, papa. Je n'ai pas pu écrire, mais je peux juste, parce que cet enfant-là dérangeait ici. Je peux dire des mots. Malafu madia makazu. Vutula makonzo. Kisilongo. C'est ce que je peux dire. Tata Dju. Tata Dju, tu as vu Serge, non? Oui, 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 j'ai vu Serge, j'ai vu l'oncle Kuluo aussi. Ah, c'est lui qui est en train de... J'ai vu pas mal du monde là. Voilà, c'est historique, hein. Ah oui. Qu'est-ce que tu as écrit? Bon, ana wuta, kolisa vo kawutidi ko. E depois malafu, malafu mamwange na matoko. Oh, ku muta tambulanga. Muta tambulanga. Malafu ma nzinzu, ouvi dizer também malafu ma nzinzu. Ouais, je comprends. Et c'est ça, quoi. Non, bravo. Ça parlait tellement vite. Non, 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 ça, c'est pas facile, hein. C'est Kikongo bio, hein, c'est bio. Et surtout, c'est très codé, quoi. Il coupe le mot. On dirait il fait du rap. Ah, il a parlé du malafu, de l'assurance infidélité. Bon, personne n'a compris, hein. C'est codifié. Nsinzu, non, malafu ma nsinzu. Maman Mizala, hein, un mot. J'ai pas écrit grand-chose, j'ai écrit, ils ont dit, moi c'est andimbilanga. Et Tata Ntumbi. Non, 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 je comprends, c'est pas facile, mais c'est bon. Du moins, on sent ce qui est bio, hein, disons, de nkaka zeto. Ce qui est original, tu vois ça, tout ça. Tout tourne. Alors, vonga maluizila mangonge za malu, maluvutukila makala matiza tambi. Vonga maluizila mangonge za malu, maluvutukila makala matiza tambi. Le hôte qui dit ça, là. Mais ça, ils ont pas utilisé ces proverbes-là. On n'a pas entendu ça là-bas. Non, c'est la caméra, le technicien, hein, il était en retard, hein. Ah oui, oui, oui. Ah, donc ça, c'est tout au début de la conversation, ça. Là, la télévision, disons, la télé n'était pas là. Ah bon. C'est le mot de, le mot de bienvenue, donc ça s'est passé avant, quoi. C'est sacré, hein. Ça, c'est sacré, c'est pour ça que je dis que si seulement nous qui sommes en Europe, on mémorise du moins une phrase pour dire soyez le bienvenu en Kikongo, après on continue en Lingala. Bon, moi, je comprends que c'est pas facile, hein. Nous, ici, on doit apprendre toutes les langues et puis enseigner nos enfants nos langues. C'est pas facile à nous-mêmes. Alors, mais du moins, comme les catholiques font, les prêtres, ils savent qu'il y a des choses qu'ils ne doivent pas vraiment traduire. On lit ça en latin. On prie en latin. Alors, vonga malu- Et en même temps, moi, ça sous-entend que quand on va chercher une femme, il y a toujours une difficulté d'aller accéder. Parce que quand on parle du proverbe en question, ça nous laisse entendre comme si on part à la quête, quoi. Parce que il souligne que normalement, il y a la difficulté pour accéder chez la famille de la fiancée. Le retour, que ça soit un peu plus allégé. Voilà, voilà. Donc, voilà, voilà. T'as raison. Maintenant, on va... Maman Mizala, vous êtes là? Vous m'entendez pas? Alors, ça, vous, la vidéo, voilà, voilà. Maintenant, c'est maman Delekama qui va chez... Non, je vais faire l'inverse. C'est Tata Dju qui va chez maman Delekama le jour du mariage. Ton fils va se marier avec la fille de maman Delekama. Alors, disons, la délégation est arrivée du fiancé, donc le papa Domingos avec ses amis, les cousins, tout ça, les ngwakazi. Mais en arrivant, c'est pas lui qui va prendre la parole. Prends note, c'est le mvwala. Mvwala, c'est quoi? Mvwala, c'est l'orateur. Voilà. Donc nous, on dit mvwala, l'orateur, et mvwala, c'est aussi la robe, comme la robe que l'avocat porte. Le maître. Oui. Ah, bon. Papa, là, je suis confondu. Mvwala la robe et mvwala l'orateur. Il a deux significations. C'est comme nous, on disait, on a besoin d'un Moulinex. Je n'entends pas du tout. On n'a pas, on a le Moulinex, c'est la compagnie. Voilà. So, les deux mots-là se croisent un peu, hein, disons. On dit mvwala pour dire l'orateur. Mvwala, c'est l'avocat, les avocats. C'est ça, non? Vous comprenez, non? Oui, oui, oui. Ok, attention, on va pratiquer, hein. Maman Dale Kamanizi, tu reçois papa de nous qui arrive avec sa délégation, ils arrivent chez toi à la maison. La fille va se marier avec son fils, donc ils arrivent chez toi. Maintenant, une fois là, de ton côté, le porte-parole va le recevoir. Alors, il fait les accros, on fait le makonzo. Il dit, ma tata, so, ma tata, ma tata. Ma tata veut dire voici le makonzo. Et puis tu dis la longue phrase là. Vous comprenez? Le proverbe. C'est pas un proverbe, c'est une Ok. Vonga malwizila, mangonga eza ma... Sorry, papa. Non, nous, on a, non, on a Oh, Tata Ju. Tata Ju. Vunda makonzo. Tambula makonzo. Vonga malwizila, mangonga eza malu, maluvutukila, makala matiza tambi. Vutula makonzo. Tutondele. On est en train de rigoler, mais Papa, un jour, moi, je vais parler. Comment on appelle ça encore? Quand on se rencontre là. Kinzonzi, kinzonzi. Kinzonzi. Ouais. Ça commence à venir. Kinzonzi. Ce que vous êtes en train d'apprendre, parce que à l'époque, nos vieux, bon, on peut pas, pas comme ça qu'il faut dire. En tout cas, je n'aime pas le faire ça. Parce que si vous jugez le passé avec les lunettes ya moderne, donc Les jumelles du présent, ouais. Voilà, c'est pas juste ça. C'est pas juste. Alors, à l'époque, on a l'oralité, hein, l'oralité, la tradition orale. On n'a pas beaucoup écrit, mais on a, dernièrement, les gens ont écrit et puis on est en train d'apprendre pour l'appliquer. Tu vois? Ce que tu viens de faire, maman Dale Kamanizi, la génération va le copier. Vous savez, sur cette ville. Les gens vont dire, oh, mais vous autres, comment ça? Parce qu'à l'époque, c'était seulement le vieux qui était capable de faire ça. Tu vois? On est en train d'apprendre ça. Et ça coûte ça. C'est pas grand-chose, c'est pas difficile. Alors maintenant, maman Mizalala va chez maman Luvuma. C'est la fille de maman Luvuma qui se marie avec le fils. Donc, Par contre, papa, ngina engu tulu. Kiuvu. Et moi, je... Ngiuvu, ngiuvu, ngiuvu. Et ngiuvu, ngina ngiuvu. Ngiuvu. Ngina ngiuvu. Et je réponds quoi, moi, à la place? Attends un instant, attends. Tu remercies tout simplement. Attention, attention. Maman Dale Kamanizi, c'est bon, comme ça, le jour où vous verrez la boisson là, tu vas refuser, hein. C'est ça, kiuvu. La question. Ah ouais, ngina ngiuvu mosi. Kiuvu. Ngiuvu, ah ouais. Dia kiuvu, dia kwa kiuvu. Ngina ngiuvu, ah ouais. Vova, vova, tu peux parler, Tata Domingos. Mais je réponds quoi, moi, à la place, alors? Ah bon, on va y arriver, hein. On va y arriver, c'est pour ça on fait. Malembe, malembe tukwenda, parce que c'est pas facile. Alors, on dit, maman Mizalala, tu visites papa, maman Luvuma. En plus, le fiancé de la fille de maman Luvuma, avec votre délégation, vous arrivez. Alors, votre porte-parole, votre mvwala, non, c'est pas vous, hein, vous dites bonjour informel, mais de la part de papa, maman Luvuma, c'est eux qui vont venir, leur mvwala se met debout. Alors, il vient. Non, c'est moi qui les reçois. C'est ça. Alors, vous dites quoi, vous? Attention, attention. C'est moi qui parle maintenant. Voilà, le makonzo, c'est la première. Ok. Tambula makonzo. Vonga malwizila, mangonga eza malu, maluvutukila, makala mantiza tambi. Bien sûr, mais faut pas se précipiter. Tu parles, tu fais pas la course. Vonga malwizila, mangonga eza malu, maluvutukila, makala mantiza ntambi. Voilà, merci beaucoup. Parce que tu parles, tu ne récites pas, mais tu parles, you mean it, comme disent les Anglais. Ok. Iwau. Iwau. Comment ça va? Comment ça va? Tu m'entends? Ça va, papa. Ah, c'est bon. C'est bon. Alors maintenant, la réponse, hein. Papa Ju demandait la réponse. Voilà. Alors, la réponse est là. Yala nkuwu, le hôte, donc, kota nkuwu, vous avez dit, eux, ils vont répondre, kuna kutukanga nkuwu, Kuvutukanga nkuwu. Tu peux lire ça, tata, tata Joe? Tu es là, tata Domingos? Hein, il est parti, là. Oh là là, tata Domingos, là, là. Alors, maman Dialekama, la réponse? La réponse c'est kuna kutukanga nkuwu, kuna kutukanga nkuwu, kuvutukanga nkuwu. Très bien. Kuna kutukanga nkuwu, kuvutukanga nkuwu. Kuna kutukanga nkuwu, kuvutukanga nkuwu. Cela veut dire que, comment, c'est difficile à expliquer, hein. Si on commence à traduire ça, on va, bon, vous comprenez, qu'est-ce qu'est le nkuwu? Nkuwu, c'est la signature d'un pacte de non-agression. Alors, c'est juste pour dire que merci beaucoup. Alors, on dit merci, mais, non, non, pas mais. On dit kuna kutukanga nkuwu, kuvutukanga nkuwu. Nous disons merci, on est d'accord. Alors, on va continuer le dialogue. C'est à peu près ça. Attends, papa Domingos est là. Tata Domingos, ça va? Tu es là? Ça veut dire, une question, papa. Ça veut dire quoi, la réponse là? Kuna kutukanga nkuwu. Et kuna kutukanga nkuwu, c'est pour le pacte de non-agression, donc. Ça va? Le son n'est pas bien, papa. Maman Mizana, tu m'as compris, non? Non. Kuna kutukanga nkuwu, kuvutukanga nkuwu. Cela veut dire qu'on est d'accord. Merci pour le bienvenu, tout ça. On est d'accord avec le dialogue. On va démarrer avec le dialogue. Ça va, maman Luvuma? Maman Luvuma, tu es là? Allô. Tu as compris, non? Allô. Je suis là, j'ai compris, oui. Voilà. Ok. Nkuwu kotwa ikotwanga, ka ilubukwanga ko. Qui peut lire ça? Nkuwu kotwa ikotwanga, ka ilubukwanga ko. Voilà. Nkuwu. D'ailleurs, on va mémoriser la deuxième ligne, parce que la première ligne, là, c'est un peu, je crois que c'est une chose. C'est mieux la deuxième phrase. Maman Mizana, est-ce que tu peux lire, s'il te plaît? On a 5 minutes. Pardon? La phrase là, nkuwu kotwa ikotwanga, ka ilubukwanga ko. Nkuwu kotwa ikotwanga, ka ilubukwanga ko. Merci beaucoup. Tata, tu es là, tata Joe? Nkuwu kotwa ikotwanga, ka ilubukwanga ko. Ok, l'explication, tu peux lire la phrase, maman Hélène, hein, la phrase, l'explication en français. Ndinga kati, maman Luvuma, ndinga kati, maman Luvuma, ndinga kati. Ah, ok, je recommence. Dans le discours d'acceptation du nkuwu, l'expression suivante est souvent utilisée. Nkuwu kotwa ikotwanga, ka ilubukwanga ko. En d'autres termes, personne n'a le droit de dénoncer ou de manquer de respect au nkuwu après l'avoir accepté. Voilà. Tata, merci beaucoup. Tata Domingos, tu es là? Oui, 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 je suis là, oui. C'est ça la réponse à ta question, hein. C'est la réponse à ta question. Alors, tu lis. Ah, oui, oui, oui. Dans les discours d'acceptation du nkuwu, l'expression suivante est souvent utilisée. Nkuwu nkotwa inkotwanga, ka ilubukanga ko. En autre terme, personne n'a le droit de dénoncer ou de manquer le respect au nkuwu après avoir accepté. Ah oui. Voilà, c'est ça ta réponse, hein. Quand le hôte dit, vanga malu izila, vanga za malu, malu vutukila, makala mantiza tambi. Tu réponds juste, hein. Merci beaucoup. Alors, on va dire nkuwu kotwa ikotwanga, ka ilubukwanga ko. Je suis en train de souligner les deux verbes, hein. Lubuka, c'est sortir, kotwa, donc kota. Ça va? Oui, oui, oui. Maman Mizana, ça va? Maman Mizana, tu es là? Oui. Voilà. Kotwa, donc, kota, c'est le verbe kota, entrer. Lubuka, c'est sortir. Kotwa, c'est entrer. L'infinitif, c'est kota. Et là, mon stylo est là. Sans le W. Voilà. Le W là, c'est souvent le participe passé. Le participe passé. Kota. Et kota, c'est l'infinitif. Tu vois ça? Kota. Ah oui. Kota, oui. Et sortir, c'est quoi? Lubuka, tu vois? Lubuka. Ah oui. Lubuka. Maman Dialekama, c'est bon, on va finir dans 2 minutes. On va terminer dans 2 minutes. Oui, ça va, papa. Je suis en train d'écrire le verbe kota et le verbe lubuka. Lubuka, vaika. Vaika, lubuka, c'est la même chose. Ok, c'est la même chose avec vaika. Voilà. Ok. Bon, tu peux dire vaika, mais on va dire, nous, on va avec ça, on va avec le lubuka. Ok, alors, tu réponds. Oui. Vous êtes à la maison, la délégation vient d'arriver. Non, non. Vous êtes les visiteurs. Le son vous dit vonga maluizila, oui, là, vous répondez. Donc, c'est la maman qui va me dire vonga, oui. Et moi, je vais lui répondre nkuwu nkota ikotanga. Ya. Je réponds ou pas? Non, attends, on fait ceci. Ah, non, non, je t'entends très bien. Maman Mizalala, tu peux lire vonga maluizila, et puis papa Dominique, tu réponds. Vonga maluizila ma ngonge za malu, maluvutukila makala ma ntsi za tambi. Ntondele. Tata Domingos. Nkuwu nkota ikotanga, ka ilubukanga ko. Attention, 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 la grammaire kikongo, hein. Attention à la grammaire, hein. Ah oui, quand tu dis kota, non, c'est pas le participe passé, hein. Kotwa, c'est, comment ça signifie? Kotwa ikotwanga. Ah oui. Ka kota ko, kotwa, donc la voix passive, c'est quoi ça? Ka ilubikanga ko. Ka ilubukwanga ko. Ah oui. Merci, tata Dominique. Maman Mizalala, alors, tu lis. Maman Mizalala, on va te recevoir chez maman Luvuma. Maman Luvuma, tu reçois, alors tu lis. Je n'ai rien entendu, j'entends des voitures, je n'ai rien entendu. Ah, c'est papa Dominique, ce couple-là. Ok, je vais rester. Je vais enlever. Je vais mute. Maman Luvuma. Vonga maluizila ma ngonge za malu, maluvutukila makala ma ntsi za tambi. Bien, ntondele, nengwa Ndelekama. Nkuwu kotwa ikotwanga, ka ilubukwanga ko. Ka ilubukwanga ko. Ok, merci beaucoup. En tout cas, vous êtes vraiment Bakongo, hein. En tout cas, les Bakongo, tata Domingos, vraiment, on va bien. C'était chaud aujourd'hui, papa. Hey, la prononciation, il faut bien la travailler. Ah, il faut la travailler parce que avec nos langues polluées, avec des langues bizarres. Il faut vraiment travailler la prononciation. My God. Non, mais si vous avez le temps, je sais que c'est pas facile, mais le lundi, bon, prêtez-moi 2 minutes juste pour passer notre phonologue. Lui, il parle bien le kikongo. C'est juste la révision. Vous avez déjà fait ça. Kuna kutukang'ekuwa, i kuvutukanga ekuwa. Kuna kutukang'ekuwa, i kuvutukanga ekuwa. Vonga maluizila ma ngonge za malu, maluvutukila makala ma ntsi za tambi. Vou repetir. Vonga maluizila ma ngonge za malu, maluvutukila makala ma ntsi za tambi. Isso quer dizer que a vossa vinda se foi no calcanhar, no tornozelo, então o vosso regresso que seja embaixo do pé. Ngonge za malu. Ngonge za malu é tornozelo. É tornozelo. Então, ntsi za tambi é, como se diz, na pata, assim, pisando. Quer dizer, implica dizer, se a vossa vinda esteve mal, mas nós estamos a declarar agora de que a vossa ida que seja boa. Este é a introdução que se faz no nkuwu. Nkuwu tuna yau ya vimpi e kunguna. Oh, c'est bon, c'est la même chose. Tutondele. C'est portugais, maman Ndelekama, Undolo, c'est portugais, mais c'est la même chose. Il vient juste d'expliquer ce qu'on a écrit là. On a vu là. Tutondele, merci beaucoup pour votre temps. Visitez le site. Tu as déjà visité le site, sur le site de Mamota. Sorry, papa, là, je ne vous entends même pas. J'ai vu le document sur le site, donc, je crois que c'est le micro de papa. Ah, mais moi, j'ai visité déjà, c'est très bien fait, hein. Ok. Tutondele, merci beaucoup, vous êtes courageux, hein. En tout cas, les Bakongo, oui, c'est tout. Tutondele, wenda kiambote. Sala kiambote, papa. Sala kiambote, papa. Sala kiambote, wale. E kietu kietu, kia ngani, kia ngani. Ka wau ko, i wau. Bongele meso, mwene. Zibwidi matu, uwidi, i nkonzo dieno. Yeno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Yeno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Lwiza tala kwenwe, e yala ku, lwiza tala kwenwe. E kulumi mikase Kongo dia Tungwa.